Muanmuan, mou nei ding, zi nei ding pa hi. Kisakkholhna nasatak mai a pai lel lel ahi. Kitenna hileh zingchiang a om ding chih dan ahi. Hall bawlna kha inn mun a pai lel lel a, hiai mun kha a pi lutna, a lop lutna mun di dan ahi. Hiai ah, hiai ah, hiai ah. Nasemte in dong ta toh, ta lou toh. Nasatak in a, Paite veng lamte leh, Paite veng uliante leh, innsung lam leh lau leh. Hello, hello, hiai ah, hiai ah. Mou lopna ding a kisakhol. Mipi zosia hi e. Mipi zosia. Ban lak peuhmah aw leh. Hiai lam ah tangkuang te, malpawl leh om lai. Tuni kha cutting hi dan ahi ve. Ka beh nu leh singpi nasa deuh mai na. A ni in kha om dan ahi ve. Kuchilou, moute pindan di a cheina kei na ua, vagu ket di aw leh. Mei mit kha leh electric a buai lou de, dia kha generator ba lom dan hi de ve. Hiai sung khong a nupa hinkhua zang de diu. Huai kha hileh, tuna Thangboi Lawngtung ahi, Delhi apan a mou lawm ding a. Chih na, hiai lam ah, hiai lam ten bang, hiai ah Mark Pafel, Obed. Hiai ah, a nuai lampang ah bang hiam om ahi a. I ven lai di. Hiai lam ah, a khu vut vut pawl bang lam tai. He u. Oh, lungtang mai diam, ka ngam kei. January ni 10, 2025 a Muanmuan in a zi a neihna ding a kha, amau inn mun a kisakkholhna nasatak a pai lel ahi. Hiai mun kha Zoar Veng, Bungmual ahi. Hiai ah, inntek pa. Muanmuan pa hi. Upa Vilian Khopum. Hiai ah, buai dan zat chum chum a me. Hello. Kei mou pa u, kei kha. Kuai, kuai mou pa u, hong kigen a leh. Kei mou pa u. Eh, wale. Ka pu. Ka pu. Ka fu. Kong sil cha. Zi nei di pa lawmte lak tani a leh non special deuh na. Khawmpi te lawi, Muanmuan te lawi hi e. Bang discussion a kithei zou lou, mou pan khut vai zen a thu gen ahi. Ha? Mou ban a di leh. Mou lop di om pah ta di hi chi tuak e.